Салам алейкум, гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, азиз тир балаяр. Къе чна чи дидедин чӀалаз талукь тир мярекат кьиле тухуда. 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКОдин Генеральный конференцияди хайи чӀалар хуьнин макьсаддалди 21 лагьай февраль дуьньядин дидед чӀалар хуьдай югъ яз тайинарна. 2000 лагьай йисалай гатӀумна гьар са миллетди хайи чӀалан югъ къейдзава. ЧӀал амачирла халкьни амукьдач. Яни чӀал авачир халкь миллет туш. ЧӀалар квахьунин гьерекат са чӀавузни акъвазнач. Дуьньяда гьар вацра, гьатта гьар гьафтеда са чӀал квахьзавайди фадлай малум я. Хайи чӀал ва эдебият гьар са инсандин девлет я. Ам хуьн чи гьар садан пак буржи я. КӀелиз-кхьиз лезги чӀалал чна мектебдиз сифте кам къачур йикъалай башламишзава. И важиблу кӀвалах сифте классрин муаллимрин хиве жезва. Лезги чӀалал хъсандиз кӀелиз-кхьинин диб гъвечӀи классрилай гатӀунзава. Ахьтин муаллимрикай рахайтӀа, завай жеда лугьуз Наврузова Гуьлханум Камиловна, Мирзоева Жейран Аслановна, Жигерова Жамиля Гаджимирзоевна, Нурметова Афият Айнутдиновна. И муаллимрин кӀвалах лезги чӀал хуьнин кӀвалахда лап самбар я. ЧӀалакай ихтилат авун патал чи Эминхуьруьн мектебдин муаллим ва гьакӀни лезги чӀалаз дериндай фикир гузвай муаллим Гуьлханум Камиловнадиз гаф гузва. Гьелбетда, 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидейрин чӀаларин югъ яз къейдзава. Адан мана-метлеб чна чи хайи чӀалаз кӀанивал къалурун я. Къуй чи чӀал гегьенш, гужлу, авадан, мягькем хьурай. Зи лезги чӀал, зи хазина. Аялдивай саддиз гьич са чӀавузни къугъваз жедайди туш, адахъ юлдаш хьун лазим я. Яни чӀал са инсандивай хуьз жедач. ЧӀал хуьн патал халкь лазим я ва халкьдихъни чандин сагъламвал герек я. Вучиз лагьайтӀа чӀал халкьдин абур, тарих, руьгьдин девлет, хазина я. ЧӀалаз гьикьван гьуьрмет ийида, чӀала гьакьван халкьни хуьда. ЧӀал хуьн гьар са инсандин, яни виридан буржийрикай сад я. ЧӀалан иеси халкь я. Халкь амай кьван чи играми, багьа, гьич са куьнивни гекъиг тежедай чӀал квахьдач. Къалин еке марф къвайила, хипер далдадихъ катзава, чи халкьни чӀалакай къерех жезва. ЧӀал къуватдиз фин патал, вини дережада хьун патал, чӀалаз рехъ гун патал гьар са инсанди зегьмет чӀугуна кӀанда. Зегьмет инсандин мешреб я. Зегьметни инсан сад-садавай чара жедач. Къван алай чкадилай югъур тавуртӀа, адан кӀаник акъвазнавай яд кьару жеда. А циз рехъ къалурун лазим я. Ам лагьай гаф я хьи, чи гъиле авай яракь чна хуьн тавуртӀа, масада ам хуьдач. Чи чӀалан къайгъу гьар са инсанди, гьар са нефесди вичи авуна кӀанда. ЧӀем элкъуьрна гьикьван вуна фу гайитӀа, гьакьван масадаз адан рикӀе мурк жеда. Яни ам лагьай гаф я хьи, жуван хайи чӀал жува хвена кӀанда, жуван фу дуьдуьгъерал тадна жува тӀуьна кӀанда. Гьа иниз килигна, чӀалаз къимет гудай инсан ам Аллагьди хуьда. СтӀал Сулейманан гафар рикӀел хквезва и чӀалакай лагьайла. Вун са тар я бахтлу, азад, лезги чӀалан чӀехи устад. Мягькем кьуна а вич хел, ахъайдач за вун фейи гел. Билбилдиз, билбил нуькӀрез маса къушаривай мани ягъиз чир жезвай туш. Яни ам лагьай гаф я хьи, билбил ам чи сиве авай ширин мез я, жуван чӀалаз къимет гузва. Гьа къимет гьар са инсанди вичи къазанмишун лазим я. Гьа иниз килигна, Фатимат Османова кхьей са бенд кӀелиз кӀанзава заз шиирда. Къенин юкъуз хару гатай хипер хьиз, халкь катзава туна хайи ерияр. Квахьзава чӀал, ша куьмек гун эвердиз, къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр. Гьавиляй ша чунни чи чӀала мукъаятвилелди, къадирлувилелди эгечӀин. Сифтени-сифте чи чӀала къван эцигайди чи машгьур шаир Етим Эмин я. Ада вичин гуьрчег эсерралди лезги чӀал машгьур авуна. Гьа иниз килигна Етим Эмина хуьряй тир Раижат Жигерова, ада вичин гафаралдини вичин шиир туькӀуьрнава, гьа и шииррикай за са кьве бенд лугьуз кӀанзава. Ярцугъ Эмин, ви шиирар язва чаз дамах, чи дидед чӀал хуьда чна, жеда вун уях. Етим Эмин, чӀехи шаир, чӀаларин устад, лезги чилин иесияр, чӀал ая абад. Сиве ширин мез жеда чи, чӀалаз гьуьрмет авурла, лезги халкь викӀегь жеда чи, чӀал велед хьиз хвейила. Абдул Фетягь, «Зи лезги чӀал». КӀелда Жейран Аслановна. Абдул Фетягь. «Зи лезги чӀал». Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара. Дидедин мез играмиди, алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чӀалан абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Вичи хвейи шумудни са женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са женгерай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атӀайди, авазва вун чи гьар садан нефесда. Агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви рангар гьич са чӀалани эвездач. ЧӀалар Фейзудин Нагъиева, музыка Маина Саидовна. Мани «Лезгидал рахух». Тамамарда чи манидар Раижат Жигерова. Зайиф тахьуй лекьерин чӀал, несилрин мецел, уьтквем лезги эллер, чӀал чи рикӀерин сел. Зайиф тахьуй лекьерин чӀал, несилрин мецел, уьтквем лезги эллер, чӀал чи рикӀерин сел. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Дерин фикирге хъийиз камал чан элдин тарих, галатдач зун чан диде чӀал ийиз ви тарих. Дерин фикирге хъийиз камал чан элдин тарих, галатдач зун чан диде чӀал ийиз ви тарих. ЧӀал хьайила вири жеда такабур ватан, чӀалавай халкь тири жеда нурлу я ватан. ЧӀалавай халкь тири жеда такабур ватан, чӀалавай халкь тири жеда нурлу я ватан. ЧӀал яракь я тур женгера, чӀал я лезги тур. Галай касдин тандихъ ватан хаз жедач гъатур. ЧӀал яракь я тур женгера, чӀал я лезги тур. Галай касдин тандихъ ватан хаз жедач гъатур. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Чилер цавар гайидани, чӀалакай жез тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Гила чаз чи Эминхуьруьн мектебдин аялри дидед чӀалан шиирар кӀелда. Алирза Саидов, шиир «Лезги чӀалан аламатар». Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз. Гекъигунар гевгьерар хьиз экуь я, тешпигьарни хци лап турар хьиз. Гагь зи чӀала чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нагъв хьиз пашман я, булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, лянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. Дишегьлидиз пайгъамбардин сирлувал багъишнава айгьамдалди рахунин. Анжах чна чир жеда ваз фейилувал винел патай метлеб квачир гафунин. БалкӀанди хьиз чукурда гагь чӀала зи, самиш тийиз сергьятарни сенгерар, гагь атана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀин жигерар. Лезги чӀалан тамам гьейран хьана зун, акур чӀавуз дишегьли зав луькӀуьнай. Сифте ада къалханди хьиз хвена зун, туруни хьиз ягъун патал гуьгъуьнай. Алирза Саидов. «Лезги чӀал». Чилин юкьвай вацӀ ва я кӀам фидалди, рикӀин къеняй ивидин дав фидалди, халкь кьве патал кьаз жедач, рикӀ кьве патал хпаз жедач, саз жеда симина гъам худалди. Лезги мектеб, Эминан сес авачир, лезги аял, дидедин мез авачир. Валлагь, чӀуру тегьер я, дидед чиниз тфу гудай лезгияр. Дустунизни агъу гудай лезгияр зи ватанди хайид туш, я зи халкьди хайид туш, чаз машгьур я кьел-фу гудай лезгияр. Агъасиев. Гьи чӀал ви тур, къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам, мичӀи кьини, вучиз чна кьирай ам, вахт атанва рахадай, кьатӀ хьиз сим аквадай, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, рагъ я вун нур вегьезвай чаз, чими юкъуз шагьвар я чӀал. Дамах къачунва зи меци, лезги чӀалан гаф я хци, чӀалан хаин хьурай дили, зи уьмуьрдин лувар я чӀал. Лезги гафар, руьгьдин девлет, чӀалаз, халкьар, ая гьуьрмет, Аллагьди квез гуда нуьсрет, зи ивидин дамар я чӀал. Къуват гана дидедин лайлайдиз, къуват гана Шарвилидин валадиз. Ви гьар са гаф са къизил я зимина, чӀугуна вун Сулеймана, Эмина. Лезги чӀал. Гьарай, эллер, лагьана квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьанвач дина, бубад ватан арха лугьуз жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз жеда куьн. Лезги чӀал. Зун дидеди лезги чиле хайиди я, хизанда заз дуьз тербия гайиди я, зи лезги чӀал заз виридалай кӀаниди я, Лезгистанда Аллагьди рагъ хьурай. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, рагъ я вун нур вегьезвай чал, уьмуьрдин гатфар лезги чӀал. Лезги чӀал. РикӀин къене пак ашкъи хьиз, лезги гафар туна кӀанда, сандухдавай багьа къашар хьиз, квадар тавуна хвена кӀанда. Дидеди бала гьикӀ хуьдатӀа, дидед чӀал гьакӀ хвена кӀанда, вилин нини гьикӀ хуьдатӀа, чи лезги чӀал гьакӀ хвена кӀанда. Кьве патал чун пайнаватӀани, амма чи рикӀ сад хьана кӀанда, цацари чун чухвазватӀани, чи садвили чи лезгивал, чи лезги чӀал хвена кӀанда. Зи чӀал зи девлет я. Дуьньяда 6000-дав агакьнавай чӀаларикай сад лезги чӀал я. Миллетар сад ийизвайди, агудзавайди шаксуз чӀал я. ЧӀал чи халкьдин зурба хазина, девлет я. Лезги чӀалан диб сифтегьан классри тикзава. Школадиз атай сифте йикъалай заз жуван чӀал кӀелиз, кхьиз, чирун гзаф хуш я. Чна халкьдин мецин эсеррилай башламишна, литературадин эсеррилай хкечӀна, вири эсерар чирзава. Гьар са эсердик вичин игит, акьул гудай къуват ава. Абуру чаз яшамиш жез чирзава, чӀал, халкь, ватан кӀанарзава. Мисалар, мискӀалар лагьайтӀа, чи ата-бубайрин акьул, абурун ацукьун, къарагъун къалурзавай эсерар я. Амай эсерарни гзаф гуьрчег, аламатдин эсерар я. Чи чӀал гьахьтинди заманрилай инихъ гъиле яракь кьуна хвена, къе чна вахкана ядигар я. ЧӀал гадарун — им диде, ватан гадарун лагьай чӀал я. ЧӀал чи гуьзгуь я. Ада чаз алатай девир, тарих, бубайрин адетар хуьз куьмекзава. Къуй зи чӀалаз цавун вили бушлухра лув гурай. Зунни ам хуьз гьар легьзада гьазур я. Къенин чи мярекатда иштиракзава член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана Хазран Къасумов. Къача дидедин чӀалакай ва вичи акъуднавай «ЗикӀуьдин булах» ктабдикай ихтилатиз. Гьуьрметлу Алла Ризаевна ва мярекатдин иштиракчияр! Вири районда, культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра диде чӀалан йикъаз талукьарна ихьтин мярекатар тухузва. Зун гзаф шад я жуван хуьре ихьтин чӀехи тир мярекат тухунал. Чи районда лезги чӀал хуьн, вилик тухун патахъай еке кӀвалах тухузвайди виридаз чизва, идакай рахунар ава са шумуд йисар я. Ина алатай гьафтеда жуьмя юкъуз районда 10 лагьай сеферда кьиле тухвана диде чӀалаз талукьарнавай илимдинни тежрибадин конференция. «Лезги чӀал хуьнин, вилик тухунин карда СМИ-рин везифаяр» темада тешкилнава. Гьа конференцияни талукьарнавай тир республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 100 йис тамам хьуниз талукьарнавай и чи райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетдин 90 йис тамам хьуниз талукьарна. Лагьана кӀанда хьи, ихьтин конференцияр газетриз талукьарна сифте яз тухванвайди. Районда ихьтин чӀал хуьнин месэла гъиле кьунихъни вичин метлеб авайди я. Районда 40-далай виниз авазва муниципалитетар, районар, шегьерар. Гьабурукай са райондин кьилени чӀалан пешекар, чӀалан алим авай туш. А чи райондин кьиле акъвазна вич халкьдин чӀалахъ, адетрихъ, культурадин ирс хуьнихъ рикӀ кузвай кьегьал хва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов акъвазна са шумуд йис я. Неинки са чӀал хуьнин месэла, ада гьакӀ экономика, культура, образование, вири хилер вилик тухунин кӀвалах гъиле кьурди вуч иниз хтайла. Гьа кӀвалахар башламишайди лугьузва квез чи меценат, чи гьуьрметлу районэгьли Имам Музаммилович Яралиева. Ам маса кӀвалахрал, къуллугъдал хъфейла, гьадан гьа гъиле кьур кӀвалахар давамарна, и кӀвалахар еримлу ийизва, вилик тухузва чи Нариман Шамсудиновича. И конференция квез инал телевизорда акуна, кьве юкъуз давам хьана ам, гьаниз хтанва ихьтин коронавирус аваз хтун-хъфин четин тиртӀани, лап атӀа Россиядин яргъал тир шегьеррай хтанвай мугьманар. Ана иштиракзавай тир Казахстандай, Азербайжандай, маса уьлквейрай, и Туьркиядай инсанар къвезвай тир. Гьабуруз къведай мумкинвал хьанач, гьабуру видеоалакъадикай менфят къачуна, гьабуру теблигна чи райондин агьалийриз, са мярекатдин иштиракчийриз. Махачкъалада атанвай чӀехи делегация алимрин, писателрин, гьакӀни атанвай Дагъустан Республикадин гьукуматдин, Халкьдин Собранидин векилар. За квез лугьун, анал рахаз кӀанзавайбур сифте башламишдалди чеб рахунин теклиф гъанвай тир, 26 кас авай гьабур. Амма акьван виридаз рахадайди мумкинвал анал хьанач, гьакӀни оргкомитетди ихьтин решение кьабулна, конференция сифте гаф гуда паталай атанвай мугьманриз, гьабуруз гьуьрмет авунин лишан яз. Хъсан метлеблу рахунар авуна гьабуру, хъсан теклифар, меслятарни къалурна. За лугьун хьи, гьанал рахун патахъай зазни авай тир, доклад гьазурнавай тир. Вучиз лагьайтӀа «Лезги газетдини» «Куьредин хабарар» газетдиз талукьарнавай тир. За гьамал ихьтин чӀалан месэла къарагъарнава, гьам гила са зун туш къарагъарнавайди, гзафбуру. Гьа са гаф Лезги газетда са къайда кхьизва, чи Куьредин хабарар газетда са къайда кхьизва. Мисал яз, анал Лезги газет кьилелай тӀуз кхьенва сиясатдинни жемиятдин газет лагьана. Гьа и гафар чна Куьредин хабарар газетда кхьизва общественно-политический газет лагьана. За гьа и къайда докладдиз тахьайла, за ам ганва газетдиз, интернетдизни. За квез лугьун, гьа ибурукай са гафни лезги гаф туш. Сиясатни жемиятдин, има араб гафар я. Общественно-политический урус гаф я. За анал гьуьрметлу Мегьамед Ибрагьимовичаз, редактордизни, са къайда хьанатӀа хъсан тир, я жемиятдин, я общественно-политический, са меслятдал атанач, гьахьтин гафар гзаф ава. Абуру кхьизва, чна кхьизва награда, абуру кхьизва шабагь. Гьа ихьтин гафар гзаф ава. Ктабдиз гила абуру акъудзава цӀийи гаф улуб. Ну, ихьтин къени чи жегьилриз я гьа улуб, атӀа шабагь, абур чизвай гафар туш. За лугьузва, зи фикир гьахьтинди я: газетра, ктабра чна кьабулнава библиотека, президент, ихьтин гафар ава, школа, урус гафар ава. За гьабур тун лугьузва, вучиз лагьайтӀа атӀана лагьайвал, гьа сиясатарнитӀа, гьабурни лезги гафар туш, маса чӀалара атанвай гафар я. Конференция хьайи пакадин юкъуз, киш югъ ятӀани, райондин администрациядин конференц-залда, адаз гила лугьузва хьи, муаллимрин семинарар лугьузватӀа, гьанал кӀватӀ хьанва, 48 кас атанва. Чи лезги районрин муаллимар, библиотекайра кӀвалахзавайбурни ава, я алимарни. Гьанал рахадайбур гзаф ава, са 15 кас кьуна рахана. И чи Жамила Жигеровадини метлеблу ихтилат авуна чӀалакай, чи школадин муаллим. Гьада мастер-классни къалурна. Пешекаррин еке тир къимет гана гьа адан авур рахунризни, гьада мастер-классдиз. Заз лугьуз кӀанзавайди хьи, гьа и конференция хьана лагьана адан кӀвалах куьтягьзавай туш. Гьанал гъайи теклифар, абур докладарни гьазурна ктабдиз, интернетриз ганва, гьадал машгъул жеда алимар. Мад инал гьана за чи словарар акъудзавай алимарни гзаф ава. Гьар алимди са гаф твазва цӀийи, чиз кӀанда. Гьабур кӀватӀ хьана, ихьтин меслятдал атанва. Са жуьреда кхьидай къайда гьазурна, са словарь акъудна лагьана. Мад и лезги чӀалан йикъан сергьятра аваз аквазва хьи, инал ктабрин выставкани ава. Инал чи гьуьрметлу Алавдин Халидович Ризаева, зи къелемдин дуст, чӀехи стха, гьадан цӀийи ктаб акъатнава, «Багьа чил, багьа накъвар» лагьана. И ктабдихъ галаз мукьувай таниш туш, заз идан газетдай кӀелна за. Алавдин Гьамидов язва, чи Дагъустан Республикада бажарагълу, вичин кьетӀен хатӀ авай журналистриз квай сад я. Гьада вичин, Амар Исмаил стхадикай ихтилатда, ада вичин журналиствилин кӀвалах башламишнавайди я вини Агъул райондин газетда. Анлай гуьгъуьнай ам хтана къвезва кӀвалахзавай чи райондин газетдиз. Гьана вичин алакьунар, бажарагъ акурла ам хутахна Лезги газетдиз, яргъал йисалди кӀвалахна гьана. И ктабда заз акуна килигназва, рабочий инсандикайни очеркар ава, министрдикайни ава, генералдикайни ава, гьана гьар хилен пешекаррикай кхьенва. За им вучиз лугьузвайди я? Гьар никай хьайитӀани, алимдикайни, муаллимдикайни, духтурдикайни, профессордикай макъалаяр кхьидай туш. Гьабурукай кхьин патахъай вичиз са вуч ятӀани атӀадикай хабар хьана кӀанда. Профессордиз 100% чизватӀа, 20, 15% гьадаз чиз хьана кӀанда. ГьакӀна за и акъатнавай очеркар гзаф кӀелайди ктабда, газетда, лап хъсан очеркар хьанва. И ктабра кваз чаз вуч хъсан туькӀуьрна авунва, къене авай очеркарни ахьтин хъсанбур я. Чаз Алавдин Халидовичан мекъечӀиз фадлай авайди фикир я, яш хьанва лугьуз. Зун Лезги газетдин редакциядавай Мегьамед Ибрагьимович редакторди, гьа атана акъатна, хуьруьнвиярлани чун ам хьана, ну, ихтилатар затӀ намуна. Атанмаз лагьана Мегьамед Ибрагьимовича, Алавдин буба лана, экъечӀун калана, гаф кватӀа зи патав къвемир лана. ГьакӀ акъудиз, акъудиз кас экъечӀайди, яш хьана чуз килигна. За Алавдин Гьамидовадин ктаб мубаракзава, вичихъ адаз гила мажал хьана, кӀвале ацукьна ктабар, абур кхьидай, вичихъ мадни еке агалкьунар хьурай. Са гъвечӀи хьтин ктаб гила зани кьуна, амма ктаб ла ктаб лалайбур еке тафават ава. ЯтӀани им зи ругуд, «ЗуькӀуьд булах» лугьуз, ругуд лагьай ктаб им зи чапдай акъатнавай, гъвечӀи-гъвечӀи ктабар я. Зи основной абур язва проза, юмордин гьикаяяр я. И ктаб язва зи шииррин. И ктаб акъудун зи фикир квай тушир, ну, алатай йисуз райондин 90 йис хьайиди, алатай, 19-й йисуз. Гьа вахтунда кхьена «ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал» лагьана. Гьам хьиз рикӀе атай шиир яз, ам са шумуд школадавни Цумурин михьиз цлал кхьенва, ма вири куплетарда 20 куплет авайди я. Гьа и шиир себеб яз за ахпа кхьейди я и ктаб. Гьана авазва Радим Халикьоваз бахшнавай, чи Россиядин игитдиз, гьадан дидедиз бахшнавай шиир ава. Чи «Куьредин хабарар» газетдин 90 йисуз, ну, зи хайи тир Ялцугъри хуьруьз, Эминхуьруьз бахшнавай ихьтин шиирар ава. Заз вири мана чир хьун патахъай квез, гьар ихьтин шиирдикай кьвед-пуд куплет кӀелиз кӀанзава. Ана лагьайвал, «ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал» лагьана, и райондиз бахшнавай шиир я. Ина вири хуьрерин тӀварар кьуна кхьенва за. Самарудин Бубахановичаз тӀимил кьван бес кеф хана, на дуст кас лагьана, зи хайи тир Пипер хуьруьн тӀвар кхьихь хьанач лагьана, ихьтин кьвед-пуд хуьр ахъа хьанва гила, вучда, хъел татурай, къведа адаз акъуд хъийидайбур ктаб акъуддайла. ГьикӀ дамахдач Сулейманан районда. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са хуьр са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьер гъиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ричал, Мевер ятар вичин девлет тир, купуз ятар сагъламвилиз женнет тир, Латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьряй машгьур ксар бул авай, гьуьрмет-хатур, садвал хуьдай къул авай, бул берекат агакьнавай зул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Килиг садра Цмур, КӀварчагъ дерериз, Уллу-ГъетӀягъ, Испик патан гуьнериз, чи Кьасумхуьр чӀехи хьанвай тегьердиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Кьурагь, Чирагъ, Гуьлгери вацӀ дамахар, кьуд пад язва Абу-Кевсер булахар, дере-тепе авай гуьзел яйлахар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьне пата шумудни са хуьр авай, гьар са хуьруьхъ еке тарих, сир авай, Сайтар хуьре ажайиб тир вир авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Акъатнавай шумудни сад алимар, генералрин бине хьанвай Цумурар, Ичин, КӀвачел вичин чиз хьанвай къуншияр, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Эминан хуьр шегьер хьиз къе аквазвай, ЦӀийи Макьар къуншидал мад алазвай, ДашлутӀулал Чуьхвер хуьр диганвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ина гьабур гзаф ава, ахпа за ихьтин кьве цӀарцӀал куьтягьзава: дамахда за, дамахда за райондал, заз играми, заз багьа тир райондал, лагьана. Гьелбетда, жуван хуьруькай кӀел туна жедач. А «ЗуькӀуьд булах» шиирни има, ина лугьуз куьне вачиз лагьана райдал. ЗуькӀуьд булах има, ана 18-20 булах авайди за чидайбур Ялцугъур хуьре. ЗуькӀуьд булах лугьуз вуч я инал, Етим Эминан рикӀ алай булах я, адан кӀвалеризни мукьва тир гьам и булах. Им за кьвед-пуд йисан вилик хъфейла кхьейди, гьаниз кхьена булахдал. Куьгьне хуьруьн юкьни-юкьвал алай булах, гьикӀ я ви гьал? Зун кьил чӀугваз хтанва вал, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Ширширдин ван хьайила ви, рикӀ гьиссерив ацӀана зи, вуч ширин я хайи ери, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Тамун гапӀал хьанвай бине, яд михьи я, дадни галай, тариф тавун жедатӀа завай, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Гатузни кваз мурк хьиз къайи, ийиз тахьуй яд на кьери, вун рикӀелай физвач гьели, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Кумарин кӀам яваз къунши, кас амачиз хуьр я ичӀи, кьилихъ галай тарар верхи, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Мус хтайтӀан хкведа эл, яргъал тадач вунез цӀигел, ахквада гваз мелни мехъер, Ялцугъарин ЗуькӀуьд булах. Эхирда за квез ам кӀелун хьи, вахт физ крар за «Куьредин хабарар», им жуван газетда 30 йисуз жуван кӀвалахзава. Чи райондин чапдин орган, яшар аваз вич тир жаван, гьар са рекьяй тӀарам, хъсан, ам «Куьредин хабарар» я. Сулеймана шиир кхьей, илгьамдин экв, ялав куькӀвей, чи шаиррин утагъ туькӀвей, ам «Куьредин хабарар» я. КӀела куьне, жедач пашман, куь дидардиз жеда дарман, хьанвай газет къе чаз масан, ам «Куьредин хабарар» я. ГьикӀ тарифдач за къе вичин, хабардар тир гьар са хуьруьн, юбилей къейдиз хьанвай кӀвачин, ам «Куьредин хабарар» я. 100 йисални агакьрай вун, гьа и кардин шагьид хьуй чун, кӀани газет за квез лугьун, ам «Куьредин хабарар» я. Зи уьмуьрдин гьевес-девлет, ам «Куьредин хабарар» я. Заз виридай масан газет, ам «Куьредин хабарар» я. Чухсагъул, чан сагърай квез. И мукьварал чи районда дидедин чӀалаз талукьарна хьанвай конференцияда чи Хазран Кьасумоваз гъилин сят, муниципальный райондин тӀвар кхьенвай гъилин сят багъишнава, садаз мубарак ийиз кӀанзава. Мубарак хьуй гана награда, генани чӀехи пишкешар. Чаз чизвайвал, мукьвара республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетди» вичин 100 йисан юбилей къейдна. И йисара чи багъри газет баркаллу рехъ хьана. Газетдин коллективди тухвай хъсан ва баркаллу крарикай сад лезги чӀал хуьн ва вилик тухун я. Яргъал йисара редакцияда Россиядин журналистдин союздин член, Россиядин ва Дагъустандин Республикадин культурадин лайихлу работник Алавдин Халидович Гьамидова кӀвалахна. Алатай йисуз Алавдин Гьамидов яшариз килигна кӀвалахдивай къерех хьана. Мукьвара Алавдин Гьамидован къелемдикай «Багьа чил, багьа накьвар» ктабни хкатна. А ктабдикай чи гьуьрметлу агъсакъал, Хтарин ктаб автор Исмаил Ахмедова куьруь суьгьбет ийида. Хазран муаллим лагьайвал, и ктабар, шиирар, чин гьар са касдилай алакьзавай кӀвалахар туш. Амма Аллагьдин патахъди гьа ганвай инсанри гана жезвай кӀвалахар я. Ида лагьайвал, чи хуьруьнви, вич Махачкъалада яшамиш жезвай Гьамидов Алавдин Халидовича и мукьвара вижевай хъсан ктаб акъуднава, и ктаб акъудна касди. И ктабдизни ада ганвай тӀварцӀиз килигай вахтунда, «Багьа чил, багьа накьвар» лагьайла, им вичин хайи ерийрал, вичин ватандал, накьварал рикӀ алай ксарикай тир сразу чир жезва. Эгер чун и касдикай рахайтӀа, има чизвай хуьруьнвийриз чизва, чӀехибуруз, гилаялриз чизвачтӀани, и кас ханвайди 1939 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн районда, гьа вахтунда, гила Сулейман-Стальский районда, ХпитӀрин хуьре дидедиз хайиди я, Халидан хизанда. ГъвечӀи чӀавуз школа, гьа вахтунда авай школа куьтягьна, кас экечӀна Дербентдин культпросветучилищедик. Гьа жуьре акьалтӀарай кьулухъди ада гьана ракъурна ама Агъул райондиз. Агъул райондин «Агъулрин колхозчи» лугьудай газетдин редакциядиз. Ана ада жавабдар секретарь яз кӀвалахиз хьана. Гьадан сифте макъалани гьа газетдиз акъатна. Гьадалай гуьгъуьниз ама районар сад хьайила, 1962 лагьай йисуз хтана Кьасумхуьрел чи аниз, райондин «Коммунизмдин гатфар» газетдин редакциядиз. Инал ада са шумуд йисуз кьиле Алимет Саидоваз, Саид Алиметоваз редакциядин редактор яз кӀвалах авуна. 1965 лагьай йисалай башламишна касди Дагъустандин Лезги, ада газетдин са, «Лезги газет» яз, а вахтунда «Коммунист» газетдин редакцияда кӀвалахна 60 йисан къене. Вуч гьахьтин бажарагъ ава, алакьунар ава, журналист яз къалурнавайди ада вири патарихъай. Ада гьана кӀвалах авур йисара гьадаз гьукуматдин патай лайихлу тир абур гана, амма Дагъустан Республикадин лайихлу журналистни я. Гьадахъ галаз сад хьиз Россиядин Федерациядин культурадин лайихлу работникни я. 2019 лагьай йисуз ада террористрин бандарихъ галаз, ам хьи гьужумарди экстремистрихъ галаз хьайи адаз килигна, гьадаз 20 йисан, гьа ама хьайи вахтунда гьахьтин медални ганваз, гьахьтин абурдаз аваз гьахьтин алакьунар гьа касди. Гьелбетда, и кхьенвай ктаб ибарат язва ирид адакай, кьиликай. Ктабда Алауддина кхьенва вичин адакай, сифте, ХпитӀрин хайи хуьруьн тарихдикай. Вичихъ галаз кӀвалах авур руьгьдин авторрин стхайрикай, советрин уьлкведин жуьреба-жуьре республикайра яшамиш жезвай ватанэгьлийрикай, югъ-йиф талгьана къанунар, къайдаяр хуьзвай, къаравулда акъвазай кьегьал рухвайрикай. Чпин чанарни гьайиф татана, законсуз тешкилатрихъ галаз женг чӀугур игитрикай еке тир материалар гьатнава, кӀелзавай юлдашри къачуна кӀелай вахтунда гьана гьа касдин алакьунар вири аквазва, инал Хазран муаллим лагьайвал, ада колхозчидилай, рабочидилай башламишна генералдал фидалди гьар абурукай, инсанрикай вичи газетда гьихьтин ам кхьенва ктабда. Хъсан ктаб я, хъсан, Аллагьди хуьрай вич. Гьадахъ галаз сад хьиз рикӀел гъиз кӀанзава, икьара инал Хазран муаллим лагьай «Лезги газетдин» 100 йисан юбилей хьайи вахтунда редакция, гьа, «Лезги газетдин» редакцияди куьгьне фадлай кӀвалахнавай рабочи, амма къуллугъчи хьуниз килигна, гьадаз чпин патай гьахьтин итимриз лайихлу тир пишкешни гана, яни медални гана гьадаз, гьанал пишкешни гана, амма хинжал. ГьакӀ и вахтунда чаз кӀанзава хьи, и ктабдин автор Алауддин стхадихъ хъсан, мягькем чан сагъвал хьурай, вичин балайрикай вичин рикӀ архайин хьурай, вичин къелемдикай мадни зурба тир ктабар хкатрай. Аллагьди хуьрай вич. Авторди чи Эминхуьруьн библиотекадиз вичин ругуд ктаб пишкешнава. Буюр, кӀелиз кӀанда, таниш жедай ксаривай чи библиотекадиз атана къачуртӀа жеди ктабар. «Лезги газетдин» 100 йис къейд ийидай юкъуз зун гьана иштиракчи хьана мярекатдин. «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагимова чи Эминхуьруьн библиотекадиз чпи акъуднавай 100 йисаз талукь тир ктабни пишкешнава. Буюр, таниш жез кӀанзавай касдивай чи библиотекадиз атана кӀелайтӀа жен. Гаф гузва Фатимат Османовна. Чухсагъул гаф гуна. ЧӀалаз исятда вирида эвер гузва чӀал хуьниз. Гьавиляй жувни кхьинрал мачхул тир инсан хьуниз килигна, зани гьахьтин са шиир бахшнава жуван чӀалаз, тӀварни я: «Къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр». Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, хайи чӀал, дидед нек хьиз хайи къалай дадмишай. Сифте «диде» гаф зи мецел гъайи чӀал, багьа савкьват я Аллагьди багъишай. Гьа некӀедихъ галаз фена дамарриз, бедендини кужумна хас иви хьиз. КьепӀинамаз яб гуз дидед лайлайриз, гьисс авунай за чӀал гьуьл, зун гими хьиз. Гьуьлуьн гужлу лепейрилай мягькемдиз сирнавиз тунай чӀалан къудратди. Лезги лугьуз дамах ийиз уьтквемдиз, завалрикай хвенай адан къуватди. Гзаф чӀалар ала гьелбет дуьньядал, виридалай зи чӀал гуьрчег, масан я. ЧӀалаз къимет гузва за зи дидедал, ам сифте яз завди рахай инсан я. Амма гьайиф, чи аманат хайи чӀал хасаратдик акатнава къенин юкъуз. Кьуранва мез, лугьуз жезвач хьана лал, чӀал гьайифдиз къвез-къвез жезвай къуватсуз. Бедбахтвал я им чи къвезвай несилдиз, куьч жезавай туна хайи ерияр. Квахьзава чӀал, ша куьмек гун эвердиз, къарагъ вири, чӀал хуьн чна, лезгияр. Мани «Ватан». Тамамарда Раижа Чигеровади. Ви гуьр чебвал садахъни жеч, садахъни жеч. Чан зи хайи диде Ватан, диде Ватан. Ви гуьр чебвал садахъни жеч, садахъни жеч. Чан зи хайи диде Ватан, диде Ватан. Еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Накъвар къизил къванер, мермер къванер, мермер. Авач валай хъсан уьлкве, хъсан уьлкве. Накъвар къизил къванер, мермер къванер, мермер. Авач валай хъсан уьлкве, хъсан уьлкве. Дагълар якъут, тамар гевгьер, азад я ви хизан уьлкве. Дагълар якъут, тамар гевгьер, азад я ви хизан уьлкве. Чиза вадри акъвазди йис, акъвазди йис. Югъди ихьтин кӀвалахзавай, кӀвалахзавай. Чиза вадри акъвазди йис, акъвазди йис. Югъди ихьтин кӀвалахзавай, кӀвалахзавай. Чандилайни фена азиз, чна вални дамахзава. Чандилайни фена азиз, чна вални дамахзава. Чандилайни фена азиз, чна вални дамахзава.